Oni mara, oni mara, ani fura te. Wa mi na sungo sungo tie ka dia wege. Mi sungo sungo kina boro zegi, nga ka dia wege ka pido roni ani totoroto nga. Mi ni ri kina boro bakindo areme na gu wene kpe pasio i ayamba nga nzuwo. Mi ri, mi ari nyemu were mi mbi wa kina boro ango di, mbiko ango di ti goru. Uno di ga boro pasio kindo ka gbagu ki ri ari ki he ki kpisi dia ki he kina ka pi. Agu roni ti ga nga dere agbio rani. Mi ka bi ro nga roni gbe te boko ono a fasa ga agu akumba re ime ba. Ga agu akumba re ime ape di tu die ku ri angongo yo ka zunda kpoto yo nani tipa ka pika. Mi na pido roni ti ani pe Pazande. Gu pa nga ka nyara gu Pazande gu apa du re nani, gu ahe re. Pazande nga gu adu wo na pe fere te re. Mi ainongo te, kura aboro na nya vraiment watadu lakini. Wo ya pe Pazande te wiri Azande. Mo na ida ka pe Pazande. Mo na tona wa gere. Mo na nya we gi he du re bangire ni go tipa paha. Watadu. Ku ba mo ya soki mo ki ya watadu. Gi pai re. Watadu bangire ni mago. Angia nga boro ndu ka nya fere watadu mi ni ma bosa ni. Ho nga bosa ni rogo Pazande te, bangire ni mago. Wa berã re ni ma tada tini ka nya bangire ni mago are, gure nga bangire ga go ti kpokporo ki ndu ku bani mure berã re ni ma tada pa tipa gu pai re. Wo du ya pe Pazande. Mi ka rugu roni tie da wari? Ani peke mama du sipre yo nga na ani du sipre yo tie. Mi agianga fugo ri areme te. Korona mo ki songba di mo fuo yo wara wa gini pa ko Mbori baira re. Mo husi agu aboro re ke. Oni wiriki nga gu apai mi ape wa mi afura, wa mi afugo rogo fugo rani zanga koda na kura ngba kporo. Ani wiriki nga ha wenengai. Ki tona ka rogo danga kura rimo agu afugo du wa ka nya pa Baramu wo gu du wa pa Farase, watadu pa Ngirisi, watadu Arabi wara pa Sangu, ki dinga kusayo. Mi na ida ka pe rengo furoni, ni gi nyemu re nga we. Kina ani na oni ni ka ruga gaani fugo. Gu boro na pe fugo mungo ka nya we. Mi wiriki, mi ainongo Pazande ta, mi na mbuda mbuda, mi na kiake, mi na miki amiki. Mo na miki, miki nga Pazande te, mi na asada ha asada. Mo fu tiro ka wirikaha ngba ome. Ka boro nyanga fere mi na forcer tire ka wirika, forcer nga Pazande te, mi na asada ka wirikaha ngba ome. Wo du ya pe Pazande. Tambuahe mi na pido roni. Tambuahe o, tambuahe tipa ka ruga rani ka yugo Pazande furani. Anyanga gu ani dihe nga ki ko di mboyo kina koyo kpokosiro wa gini apai buza. Ka mo inongo gini gu du gini riahe du pasio ya areme ya. Sira ta wira kpokosiro awira gadia mboyo. Tambuapai, rago na ngbangba ti mi tire sa. Boro ka mi ta ru ka wi behe. Boro ani gi nga ta fugo sa mi ki ko tie, mi ki rimisi he ku rogo fugo rani yo te. I vete ka mo zu bongo ya nana wa si ni kengedi rani na mo. Ka mo zu bongo areme ya. Kura ue pai berewe nga we. Gu he nga, gu waraga nga L si rogo Pazande to. Fugo rani nga Pazande kekehe na kina ro. I na yamba gu R re rogo Pazande nga ro. Ro. Aboro. Rimore. Kporo yo. Wo du ya pe Pazande. Kpolo yo, eho nga kpolo te. Kporo yo, rimore, boro, rire, rire. Wo du ya pe Pazande. Gu he mi afu roni, o di gu he nga L kusayo rogo Pazande. Ka yambaha nzunzu. Mo rengba rengba ka pehe, mo rengba rengba ka pehe. Kekehe kia. Si du nga gu apai si aida ani asadi ka rugaha ni gu wene nyemuni. Ka zereda ka pe fugoro ni gigirihe, ka mbakadaha rame, rurupai, gbegberẽpai, wo du ya pe Pazande na L na ro. Bagidaha ya gaani ABC nga ga Pazande si naya ba, be, bu, bo. Wo du ya gida ABC nga ga Pazande. Na, ti, wo, do, wo du ya gidaha. Gi apai re mi aima kida ti tona tona ri gbuyo, mi ino gi ri pai du bangironi na go tini te. Kura boro aya fere kura gba mi ga na aboro kusayo. Ani asadi ka ruga gaani Pazande ka fura zanga ka rimisa kura awu fugo aboro ku rogoho. Tambuahe furoni tipa gaoni wene degatue. Ani mbakadi tirani. Ani mbakadi gaani fugo. Pisi akumba aye, pisi aboro aye ka unzu goro rani, ka gbata ka rogo rani yo. Kura aboro kina yo ka ya gupai ka gbata ka rogo rani yo re, ni ka ya wẽ ka kabori rani. Kabori Pazande nga te, ka kparaka rani, ka gbata ka rago, ka gbata ka rogo rani yo. Kura boro naye ka ma ka diviser, diviser nga Pazande te. Agu kini ya séparer, Pazande nga gu te re. A pisi akumba ye ka kparaka rani. Be ko nyenye kiri aboro na ngia ni. Mo rengbe arengba ka yambaha wo ka fura zanga ka yambaha nga re. Si ki du ani na Pazande. Ono guhe si aida ani ini nga ro re si rogo Pazande. Lo de re re nga lo. Ya ma nga lo si rogo Pazande te. Ka mi pe furoni. Tambuahe wene yuru na wene degetue. Mo nika du na sanahe mo sana ni sini. Mi naida gaoni asanahe tona vuru gu poso re pa kuti digido yo. Ka mo aruga nga tiro na gupai ya, gu betehe du bere mi fuhe foro. Ka mi ingihe mo ki ya fere bakumba gu pe mo re ya ya fere here were. Gi rimo ahe nga gu betehe ini mi here, mi sono be fuo gbinza nyanyaki bakumba na pe Pazande. Kura ahe kina ko na yamba rimo fere ni ma go tire boko mi adu kindi ni gude. Singo pa ka mi pe furani. Riko asana economic susuno ni na ni oni ki ye fuo re, mi na ni pidihe. Mi sungu kina zegi. Ho nga wara de, wara gupai du re nika fuda re ti e te. Tambuapai. Bakere tambuahe. Tipa gupai nga ga boro. Ka ke boro. Si akusi kangua kusa. Ti gu regbo mi arimi ni vovo ho. Si adanga ti gimo ue te. Gimo biata te. Pai nga ga ke Pazande. Bambiko, mi ana ke ake ti gimi kini ki dihe wa kina gu mo ape nga ga boro re. Mi kura aboro ke i na ke nga ha wo te. Mi kini du awere na gunde rogo re tipa ka ke kekehe ka kida bambiko mi inongo ka kehe te. Wa mi na bihe rogo Bibilia yo nga ga Pazande. Ke i na ke boro i na ke na ere. Boro. Boro. Mo gu nga boro. Ako si agianga ti e tue yo mara mu te. Boro si afura nga wenengai te. Bakere tambuahe tipa ka ruga rani ho nga ani ho. Pa gu kura aboro a i ainongo te. Si du ya pe ya tini wo. I na berã nga i na ke kina boro. Boro ti ere ka mo nya boro. Si a gi gihe si angbanga tue yo te. Merci. Babakere tambuahe. Kura boro du nga gbia re ni nayamba re, mi zaki ngbadimo Gbaria fuko nga gu, mi zaki ngbadimo Nzeriba fuko. Gu mo ini Nzeriba, mo ani pe fere. Ani du gaani he vuru Nzeriba no. Gbagba nga gu du ya mama nga gbaga gbaga ka ira di dakpanga ngbagoro ka zoro ku vuru he no ya, si ayamba rimo nga Nzeriba. Gbaria nga ga aboro ya mama kirikiri. Ko na yego babo tukpo yo, ko ni yambu re kini ya wẽ mi zaki ngbadimo fuko. Si mi nika ti fugo tipaha. A were tie re. Gupai nga wẽ kura aboro naape rogo Pazande nga gupai re si ima du très difficile. Akonda difficile, très difficile re nga wai tie rogo Pazande. Mo ya gupai re ima kpakara, ba kpakara, kpakara pai du nga ha. Kura aboro naya mi naida ka inviter, ka invite, watadu i naya kura gayo afugo kono i naape ka kusa gupai re kusa. I naya mi naida ka kusa gupai re rogo fugo Zande kusayo. Wo du ya pe e. Ka boro yanga wẽ kura pai ngbare mi ka bakisihe, kura pai ngbare mi ka maaha kuriihe te. Wo du ya fura. Si du nga gupai rago ngbatiri nyemu re mi sungu ani saki nga wiri apai aboro ayenga te. Mi nika kperekpete, ka kperemene, ka zua, ka zokpo zokpo ni kina sana gare. Mi naida ka ya wẽ kura aboro kina ho mi inongo wai i nagbia tiyo ki za ka fu sene dagbatiyo te. Aboro nagbia boro, boro kini ya wẽ ka nya ku Sudan ni ki ya salamati o, gu ni ki ya areni o, ka nya kporo yo ku Kongo yo ki ya wẽ odi, ki ya karibu. Mo nika pe sua iri fu da. Mo nabi boro mo ki ya nda, aboro kina kono. Aboro kina ne te ya. Boko ka mo ne ka ya eya o, boko mo inongo rimo ni te. Watadu fugo Yesu naya agu mere aboro kina kono. Wo du ya fura. Mi fu sene furoni. Wo du kura apai kina ho si aida ani asadi ka kukusaha rogo fugo rani ka wa gu i nasia suka suka roso, gu roso du na sisihe. I nayamba nga poro pupe watadu agu aboro nayamba rimo roso rogo Pazande ya mapunga. Kura gu gaani rimo ahe kina ho bangirani ago tini fu afugo ngba aboro. Mi nasana nga agu i naya bingia. Kura aboro kono ni inongo bingia te. Kura aboro kono, kura gaani ahe kina wa ndaka i ainongo rimo te. Zegino rukutu wiri ahe, dendekere wiri ahe, ima du rimoho na ima ago ago tirani rogo fugo rani. Si naida ani asadi ka karagaha ku baha. Agu abia kura anabi bia anayango, anabi ka mbata ti agarã kutu ue na sa ka ye ka da ku areme, ka ani asadi ka ga kusayo ka gia agu abia re si na kina nduhe tini. Reha re ki ru aru tipa ani asadi ka pe fugo rani nzunzu. Ka du na bangbanda rani tini na kura abangba na auro. Wa na zogo ri rani azoga tie fu kura aboro, i nabi rani wa kina ugu kpe ngua ni gbaka ti ku bangiri ime ka ya ya gbua. Rengbe he tie furani awere, regbo gu du re furani tipa ani nyakasi tirani ka asada ka saka gaani apai bangbanda rani ka maaha ti gene si du ni ruru he nzunzu. Wa gu mi afura rogo gu rigbu re, boro ho bangbanda roni yo dunduko du mi ni na ni na zinga te. Ka ani ya wẽ bangisa ba du ani rogoho wa sono ni, ka si ngba tire bakere ki susi. Nyemu roni tire gbe. Bambiko ho mi anawirikapai ni, abayugo apai fere, agu aboro nayugo apai fere, mi nakura awere rogo gu bambu wirikapai ngaha kina kpe ki ye na gu bayugu re. Bambiko kura apai kina ho mi anasana bayugu na ni, si ki fu kura ri funi, ni ndu ka gbata kura gbiri. Mi kpi nyemu roni dunduko, kpara boro te, gu ni nafura na gu ni nafura nga ya. Mi kpi nyemu gu rigbu mi afura rogoho re ki susi kina kandara dee nga gu ni napi pati re ka mi pe fu roni. Gu sa re wa sungu mi re, ka si vura du nga dee du ka ri du na dimo na ragari rame. Ono Mbori ima undo nga ri ata du nga te. Mi gi mi wenengai zanga ka za ri. Mi apenga tie were, adegude, mo ni mangi sunge amanga fu kumba nzagu nzagu, ko ni ka nyaga giro yo, gu bagi gu yangada re gamo na ni. Mo iri ye si ga kumba mo sunge dunduko ki fu gako iriso fuko, mo ki ko sungo pati foni. Mo anga kumba ka mo mangi nga apai manga ti dee ni hina he nga wẽ wa du mo nga kumba tipa gu pai nga wẽ wa du rigbu nzinziri apai rogo yo, mo nayara fuo ya, mo nyasi bena ni gu pai ngba ti ri mo ki mangihe fu ri, mo ki ru ka zaka ga gbangari ki toro ka fura na agume ro. Bambiko ani gu du na bangbanda rani ni yo tuturuhe. Ka si du nga gu mo kpi nyemu gu rigbu re ka fura ka agi agu apai ngbanga du rogo na ka aru kuti ni. Mi kpi nyemu roni dunduko rogo gi rigbu re. Gu kumba nga kai, kai ni ya wẽ ome tire, marã ki du adu bere. Ka mi tona ka ta rogo aringara ka bi roni ni basasa, davura vuru, gi dapase ni banyanyaki Mbori afu marã fere, mi abi agu roni abi ni kina boro bangire re. Ho mangi mi ati Mbori te, mi akpi nga awete re. Tambuapai. Mi napido roni rago na ngba tire beko mi ata fura, kura afugo aboro naye, mi na mama mama. Tambuapai. Mi nika kisa gere ka gia gu boro re were ni ya wai, mi kini pidi kura gu mo. Dawire, tambuahe, wa i na ma ora berani, i abi kina furani wiso. Kina boro fu gido rani i ka bihe wiso mi ape foro re. Nga rago na ma gia ki mbura mbura. Tambuahe foro tipa wai mo afura ka mo ingihe tooni, mo kini ma mbakadaha. Rago ngba tire gbe. Mo bi wa mo ingihe ki rimisi ngbatunga ringara ku rogoho, mo ima da mbakadihe mbatayo na Pazande. Gu kangu nabi pa gu pa nga wai i ake Pazande re, mi aima giaha ngba bakumba nga mi gi pa ro, ko aya fere wẽ mi nga mi yo wiru. Wa du mi adu kusayo, kangu namanga rogo rigbu yo tipa gu pa nga ga Pazande ka ma L ku rogo Pazande. Mi kia fuko mi ye ye. Ani mangi nga awere. Ka si du nga koda tise gu du ho ni bawene ki susi, ka si ngbangba. Ani aima fura tipa gu pai re gu goro nga ka si ngbangba, ani zaki bawirikapai nga ga Pazande. Agu aboro na ma kangu na gu pai nga ga L rogo Pazande re, gayo pai nga ha te. Wa mi ka pe karago gberenga ti aboro ya. Gayo pai nga ha te bambiko fuo i apisi aboro na gayo angba akporo ni basasa. I ki ye na pambori, ku Kongo yo i ye na pambori rogo Late, Afulama, gu apai re. Du na agu L re rogoho. Gbia kuti Lingala, Lingala ti ga nga bakerehe gbe nga kina L du rogo Lingala. Ga Farase ti ga ka mi ape nga ya, Farase du nga R kina yo ni kerehe ki susi ni bakumuhe. Ono ga Farase ti ga bere nga wẽ fugo ruko nga ha. Wa i a pe kina gonse yo wa ka ya wẽ kura pai. Kira boro nongo nu no su. Si du nga gu pai. Ingisi aboro bakere gbe. Bambiko apambori aye rogo angba akporo ni basasa. Aboro Italia i aye na gayo a rogo gayo afugo. Aboro Portugal i ki ye na gayo a nga Portugais. Aboro Belgique, a Français boni. Aboro Ingilisi i yembu nga Angleterre i ki ye na gayo a. Mi a gia gini na nga ndu ku Sudan no. Abara ki ye na gayo a, i ye na ni. Zegino pai. Rago ki du nga zambakari. Zambakari wa ka ya wẽ gu pai nga gia ti sete, gu ni na pe kina gani, gu ni na ina kina gani, si du ya mbaro pata nga zambakari. Zanga mbakadi mbakadi ye. Zanga ndiko rogoho. Si du na gbatakarani wa gure. Aboro amaka ngo tini. Ono ku Sudan no gbe, apambori gbe na rogo Pazande. Rago ngba tire bambiko mi a pe nga gbegberẽ fugo te, gu bambu Mbori nga ga Katolike ku Sudan no ti ngba tire ki susi be ku pa nga wẽ Pazande gu du yo. Gu pambori di zegino gbe nga kina Katolike. Du kumuko kumuko rogo zegino auru kpotosende wa pai. Bambiko ri zegino agu aboro du ngba fuo Kaisara nga kina aboro Katolike. Kaisara wa ka ya wẽ aboro ndika. I yambu yo ku Kongo nga l'État, i ki yambu yo ku RCA nga État, i ki yambu yo ku Sudan no nga hukuma. I nga bambata aboro ri zegino ngba fuo Mbori. Ue aboro nga kina Katolike. Ho i pambori ye ni. Si ye na gaha arikaha, angbatungaha ni bakiakia. Si du ingisi gaani fugo gbe. Ko dihe na agu abangba ani na do yo na agu apai, ani ki da gia fugo yo si ki ta da tipa nga ani gi tirani na yo. Wa ka ani gi tirani si ki da tipa nga ani ni ngba kpuyo, i kini ngba kpurani. Si ki unzuguru apai du berani. Adewirani na ani nga akumba ani martiri mari mo ku bebere aboro yo. Mi ata di adewiri ko, ko ni di dewire fugo da ingi. Ana kanga te. Mo nga dee mo na vunga fu uro. Mi ama pe e gu goro agu mere Azande. Mi aya mo nga degude mo na vunga fu uro ka si ta bura du nga wiri ko nga ko. Mo du wa ka mo yugu fugo ro fu gude re. Pa na ye gbe tironi o degude. Mo du wa ka mo yugu fugo ro fu gude re, bako kuma na mera mera ki mburu no kina wiro kporo. Mo du wa ka mo yugu fugo ro nga Pazande fu gude. Ati ga nga akumba ka mi pe nga te. Agu roni rogo kungba ade nga kura akumba ngbatunga. Oni me bangironi nyaki wa kina bangiri kpotoro tipa mbia. Mo yo ma mera gene gbataraka ni mo ki ta ka yego mo sene fu wiro kina rogo Pazande. Diaro nga guri du pero mo na fura ni kina rogo ngba kporo. Ka de fu nga riro ya, ka kumba fu nga riro ya degude. Mi aya nga wẽ mo he fu iriso fu kuma mo te, ono rogo mbadaha nga gu nga ga fugo ro. Ka banga pa sende ya. Mi fura gbe, mi fura gbe areme, tambuapai. Agu yo ye bi furani gba wiso ya ani pekehe. Gu gayo i ka ye na ni ani a giaha. Ka mi pe ni gbegberẽ, gu gbegberẽ mo ka gia nga ya mo ka sana ni tipaha gba kina rogo ri gbuki anda, bakumba, parangi ma nya gba were. Ka mo nya ho were. Anga mi ini e ino gbe te. Mi aya furoni wẽ ani dungura tirani wa sa. Mo pehe mi ki pehe ani ki tumba kuari. Ando Mustafa, Mbori fu zereda foro ki tumba ro kuari. Ki ya kpuro siro. Gaani bazengere ku Bunia yo oro wari du ko ni mi agianga fugo ro areme te, Mbori du na mo kuti gu nyanyaki sunge re. Bia ma kumba ku Lubumbashi yo wara ko ama baga foni were ye mo zengi ni pa du ko ye na inongo te. Kura gaani wiri aparanga na gida waraga gida Lubumbashi yo wala Kinshasa yo, we yego mi agianga fugo yo te, Mbori du no ni basasa. Mbaraza ku Kisangani yo, mi agianga pa ro te. Rambere Kinshasa, mi agianga pa ko bere te. Rita ku Bunia yo, rago a bitimo ko yo. Kura gu ri nga kura gu nara na du isiro are, rogo kura gu wiri aba, mi agianga pa yo te. Bavugahe nga pasta i ayamba ko nga Zangangi ku Uganda yo, Bavurumbia yo. Ko anya wẽ gu katakpa gbangari du yo, wa ya aba waraga yo tipa ka sia kura bazogo, i a kiso pa ha aru nga ru te, ka ni biranga ko gbe ya. Kura wiri abakumba du kina Kenya yo, na gida pai kura agu yo nga abavugahe. I a furanga te, i na gia na gia. Mi fu sene furoni. Debirani ku Ezipito yo, Mbori du na mo, ko ka vura furanga ya, ma fura fura. Narani ku Sipre yo, mi mano nga mo ye ye gba wiso. Ani na gia ro agia. Agu gaani bavugahe nga gu ko du ku Cameroon yo, mi agia, wa yego mi, mi agianga ko te, wara gini pai mo ni tipa gako gbangari mi ainonga te. Gaani basungu rikiti nga gu ko nga Evi ku Bangi yo, wa yego mi, mi agianga ko te. Aboro Zemio, kina barani Tambua Paforo, barani du Jema yo, nga basungu rikiti, nga député, bazogo, bangiri Kaisara dagba aboro, ani fu sene foro. Esdrase ku Obo here, gini pai tie na susa gu mere, ma furanga te mangi wa. Aboro Yambio, barani ku Juba yo. Agu rani du wa are rago onga onga areme, gini pai na susa ti awiri aparanga. Barani tiako wara, barani papi, mi gi pa ro, gini pai du tipa ko mi ainonga te. Agu roni bangire na go tironi oni mbu pa fere. Usumani mi ayenga ki bi ro te, si mangi wa. Basungu rikiti tie nga gu ko du giri gu gure ngba goro ko wa ko aga kura gba ku fuo ko yo, mi agianga fugo ko te. Ka bangironi gonga tipa ka dungura be tipa ti undo ko, ku di gaani na gbindi ku kporo yo ya. Na gbindi gaani mo undo, ma kura ho kura uru ma ambira imi ambira. Agi apai na mbakada re tipa rani te, tipa asita rani nga gu ni ka ye. Ka ani dunga na gbegberẽ ngbaduse ya. Wene rame, wene yuru, ga Mbori bandahe, si du na aboro dunduko. Mi totoro toni sa re, rago ongo. Bara furani no, mi naida ka rabo mbiko kura pai ka gbia re. Gimi he. Mi gasi tambuahe gbe furoni. Agu roni ka gi agi apangbanga re, si afu ngbarago ki karaga pa fere kuti ni, si afu ngbarago gbe fere. Na ho du gu dungura tise ni, Mbori gu du ho bangbanda rani, wa gu mi ape furoni re. Degude nga Sylvie Kamate, ri mangi ifoni afo na tura mbiri, nga gu du na ndu re na nduhe gbia ma. Ndu ri ki gbia pai a gbia. Wa ka ya ndu ri gberã gberã. Ono ri afura gba ki ya fere me, wiri bete na zereda tooni ri ma igira igira wa pai. Ani mbu ri aku be Mbori ri ye ye. Na mo ta pi mo kpari fu Mbori tipa gu ri gbu re, ki kpari fu Mbori tipa akuaro dunduko, ako wiri Azande. Wa gu du mi re mi ahe nga mbu roni te. Mi nika kpara fu Mbori tipa aboro du. Tambuapai. Wene rame, wene yuru. Ka pi wa pagano te, mama ida pa Mbori, mo ku tambua Mbori mbata. Ka ru ka pi. Ko nga gaani diabese. Mi pehe gu yangada ani saka wiso, wene yuru fu aboro dunduko. Kparakpee nga ga yuru, na kparakpee nga gu bandahe nga ga Mbori si du na ani. Ani ka ndu wa sa. Barani mo du ngbangbaturũ yo. Ani irisi rimo ro airisa. Ga ngbii ye, ani mangi rogo kpotosende wa mo akpinyemu he, a wa duhe ku ngbangbaturũ yo. Mo fu gaani riahe furani areme. Mo vu rani ti gaani ingapai, a wa ani avu agu yo ni na ingapai kuti rani. Ka mo ngbenga mbatayo furani sa asada ya, ono mo tuka rani be gbigbita apai. Tipa rimo wẽ ngbii nga gamo du na tandu na taarimo nyenye kindi. Amina. Gu undohe nga gaani Gbia Yesu Kristo, na gu nyemuse nga gamo Mbori, na gu ngbaya nga ga Ziazia Toro. Si du bangbanda rani awere kindi wa rago na bitimo. Amina. Ako Gbia mo gi nga gaani kpe ki idihe fugo rani dako du mo ni. Amina. Ani bi tirani wiso, ka Mbori fu zereda furani. Tambuapai. Bakere tambuahe, wene yuru a foro koyo. Ye bi kina furani gbo, ye bi kina furani gbo mvutu yo ya si. Tambuahe. Tambuapai, barani nga Palangi. Na gia ro na gia. Rame te zangare te mi ndu ka bi kuro nga ga Nigeria na RDC. Ono ani ta Nigeria ta 2 na 1. Sidu mi na gia ro na gia vraiment. Rago na ngbangba tire gi ri gbure vraiment. Si na ngba tire bambiko mi na gia memene apai. Buru agi aure ni kare. Mi aidanga ka zanga mega te. Mi na manga fora manga kini gbia mega. Tipa ka gia agu apangbanga gu na susa rogo gi ri gbure. Sidu barani nga Palangi. Oni undo rani aundo. Agi rani na ma gu ri ndu kare. Ani kini ye ku kporo wiri auro no. Pasa enda ka gusa rani agusa. Ono agi ri gbure furani. Gu kura apai na matuna ka go tirani, ani na inaha. Atuka bakumba nga Palangi, mo ni undo rani aundo wa mo undo rani re. Wene nyemu foro. Ono wa pe mo nga, wa ani ada rogo agu aba du ani rogo, rago na ngbangba tire. Mi ani aha, ka Mbori undo rani ani si agu apai nga gu ani amangaha. Gu suro nga gu ani agidaha. Ani ada rogo bangiriba du oni rogo. Ono ka ani bi tirani rogo bangiriba nga gu du oni rogo, rago ngba tirani ni kare. Wene nyemu fu wiri Azande dunduko du rogo gi ri gbure. Agu na gia rani ti gi regbo re. Na agu na mapiko, ye bi kina furani gba wiso. Wa ya na manga na dogbere. Wene nyemu, wene yuru, tambuapai. Wene yuru a fu roni dunduko, wiri Azande, tambuapai, wiri nga parangi. Gu pai pe mo re, gbigbita pai yo sa te. Mo na ruga rani aruga. Aragasa tambuahe foro. Tipa gu sambiri amo sambiri tipa rani. Tipa agu aboro na ima Mbori du ono yo. Ko fu anyanyaki kpoto fuyo. Ko fu adawa fuyo nga ga bata. Tambuapai, wiri Azande, wiri adegude, wiri akumbagude, Ivete, Chantal Kwari warayo aboro isiro. Wiri Azande dunduko du oni ni rogo agu aba du oni ni, agu roni na gia rani, agu roni marakaha. Bedi yuru fu roni na bedi rame. Mustafa undo mo ni. Mi gi paro papi. Mi aranga te, agu apai dunduko mo asaka, parangi, mi na gia gia. Korona atakisanga fu re te. Mbori na banda rani kono. Oni a koyo Mbori banda roni. Tambuapai. Oni rani bedi. Ko ka maku kuri roni. Ani ki bi gu uru nga ga gba. Ani azanga nga gasa tambuahe a koyo tuko ni te. Tambuapai. Wene nyemu fu Azande na bayo. Wene nyemu oni agia re, wene wiso yo oni agia re ni. Mi pai kuti roni na gu rogo aringara nga gu du oni azingi na ni rogo gi wiso du areme re. Mi pai apai kuti roni nga pepe. Tambuahe ti fu Baira na zaki rani na bi, ani bi uru tini rogo zereda na oni a koyo. Mi pai kuti gume nga parangi. Mi pai kuti gume nga papi. Mi bi akumba. Mi pai kuti agume dunduko, adewirani na awirani dunduko du ku Congo yo, Centrafrica, na agu yo du Uganda yo, bakumba nga Emmanuel Zangangi, ko amaonga gako. Ani agianga ko berewe te. Mi pai kuti aboro na bayo, agu yo du Putu yo. Pai kuti ro dunduko, wene wiso na wene uru fu agume. Mbori uka zereda na maku koyo du oni ni, ti ngba rimo gaani bakindo nga Yosua. Amena. Wene wiso fu roni koyo, fu agume re dunduko. Aboro Congo, aboro Centrafrica, aboro Sudan, aboro Kampala, mama Christine ku Sipre yo, Tame ku Bondo yo, Ivete, ani pai kuti ro, baba Parangi, pai du agbagba du ku bo bino, mambu da rani kina wo. Mi bi gimi yo bi koyo boro mi ini tire rogo ele agume re. Tambuapai, ani bihe ti gu ani bi gu anumero na ki die fura rani re. Ono mi na pe gupai fu roni nga ele rogo Pazande yo te. Gu he nga ele oni kia fere wiri ani guri rimo a. Agu apai re oni sedi ka mbakada, tambuapai, ani mo bihe.